Dèní rø dø we gvray dvbù mungkà nø Luka lèga 21 tut 1 ciq kèní 4 shì høq íe. Wedvgvp Yesu ngv́ngshì nø dvjaqò ke gv̀msùng zv́nglv́m shvdek long svtaq mvgv̀mrérì angmaq gønpaq shvrúnglv́m rì zv́ngvtna we svng yà ngòe. Vrá mvshv́mhoq dvshà we mema tiqmèí kvmø gv̀msùng shìcè vní gø̀m zv́ngvtna we svng gø angí yv̀ng bǿà. Wekvt angí ngàí kadøng tiqkà v̄lvtnìní angmaq shvngbe mvdv̀m nø mvshv́mhoq dvsha we mema yamèí té zv́ng bǿà. Yarì shvngbe nø angmaqí zøm vchéò rì taqkèní shvrúng gønpaq rì zv́ngò we íe. Íwe yamèí nø ang zømdvng rì taqkèní lè ang góng dvkø̀mshìlv́m í we angó v̄làó dv́ngte shvngbe ní zv́ng bǿà we íe wa nø Yesuí sønò mungkà kà dèní rø dø we tvrà íe. Yamungkà yv́ng mema mè nø gúngsha taqkèní ang nø mvshv́mhoq íe. Pagø màvl vdá we svng gø mèí dvshá mvré í we mema íe. Inìgø ang nø nøt nvrø̀m nvng pvlacè yv̀ng té wa lú nò mè íe. Wa mekà nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Dvgá rì dvgá gv̀msùng zv́ngò rì nø vché rì taqkèní zv́ngò wa kà nøngmaq tá lúnshì angmaq nø rvgaq mv́ldv̀m yv́ng nø vdá we vsvng rì té wa lú nò vsvng rì dvshá mvré í we vsvng rì nø mèí. Inìgø gvray mv́ldv̀m yv́ng angmaqó nøt nvrø̀m pvlacè yv́ng nø mvshv́mhoq íe. Wa mekà nøngmaq shá lúnshì we tvrà íe. Gvray kaq zíò vlu dv́n zv́ngò wa we tvrà shvngbe nø nøt nvrø̀m taqkèní gvray kaq shóngshì we tvrà, døngman we tvrà kaq shóngshì we tvrà taqkèní nøngmaq nøt nvrø̀m shvngbe taqkèní zv́ngò wa we tvrà nø gvray mv́ldv̀mø tétv̀ng we bv̀nlì tiqmè íe. Ìshut ègvn lú nò bv̀nlì tiqmè íe. Wa mekà dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vsvng mv́ldv̀m yv́ng bø̀ng lúnlv́m bø̀ng telv́m vsvng mv́ldv̀m yv́ng tétv̀ng we bv̀nlì kaq waò wa we mvdv̀m gvray mv́ldv̀m dvgung lúnlv́m gvray mv́ldv̀m yv́ng tétv̀ng we bv̀nlì kaq nøt nvrø̀m taqkèní waò tvrà nø gvrayí té wa shúngshìe. Wa mekà yamungkà taqkèní dvdvm lúnshì we íe shvngbe kàòá.